بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم, лерхӀам бусулба нах. Ер ГӀажарти, станица Нестерская, ер СР вай аьлча, улица Ленина, 85. Укх чу вай устаз, Дала къайле тоаяйла цун, цун тӀехьенах йолаш, Мати тӀехьенах йолаш, ПаьтӀамат яхаш я вай бусулба йиша яхаш. ТӀаккха цун цӀенош чӀоагӀа в аварийном состоянии да, цун лаштӀа доале, цун новкъостал де дезаш да вай, Дала мукъ ле. Шура гӀоргья цхьа 6 метров. Ер шоана бӀаргагур я отар да укх чу. Ер отар, ер бо багӀа опора вай, ер бо дӀабаьлча, ер отар ӀочугӀоргдолаш да, опасни да. Цар догӀа зе дезаш дар. ШоллагӀа даре, ер шоана бӀаргагур я, еррига аьрда юхкенна, цӀен цӀи йолаш вар, вахцелча. Ер оцу цӀеной тӀехьашка оал вай. Шоана бӀаргагур я, еррига аьрда юхкенна, чӀоагӀа аварийном состоянии да ер. ЦӀенош опасни да ераш. Ер цӀеной чухьара моттиг я, ер шоана бӀаргагур, атта вешан, цун догӀа дийлхаш, догӀа Ӏочуухаш оцу цӀеношка. Иштта хӀанз басар хьекха, оцу басар хьекхаш, тӀехьа хьатӀавола атта жер. Вай низ кхоачаш дола барам, цун новкъостал де хьажа деза вай. Ин ша АллахӀ, Дала мукъ ле, новкъостал дергда вай. Дала мукъ ле, укхаза новкъостал де хьажа даккхийда, ин ша АллахӀ, Даьла ший да. ТӀаккха ер мишта хул аьлча, Мати, устаза йиша Мати хиннай, Мати воӀ Шахьта хиннав, Шахьта воӀ Мовсар хиннав, Мовсара воӀ Аьла хиннав, Аьла йоӀ ер ПаьтӀамат я. Дала мукъ ле, новкъостал де хьажа даккхийда.